Roztōmili, posłuchejcie wiersza po naszymu, napisanego cieszyńskōm rzeczōm. Dziyń fotra. Dzisiŏ w tyn czerwcowy dziyń fotrōm winszujymy. Ze sercym ôdewrzitym, z gymbōm wyśmiotōm ku nim idymy, jedni z kwiotkiym, z flaszeczkōm, inksi z bōmbōnami, bydymy im piyknie dziynkować swojimi szumnymi słowami. Za to, że nas na chłopōw mōndrych, silnych wychowali, choć my byli czasami przeciwni, tōż poska niy żałowali, roboty nas na grōncie, przi maszynach w garaży nauczyli, a jak my czego niy wiedzieli, cierpliwie wyunaczyli. Cery tyż bydōm dziynkować, pusy ôjcu dajōm, choć sie foter zestarzi, samego go niy niechajōm, bo dycki, jak sie im krziwda robiła, do taty uciekały, w silnych ôjcowskich rynkach przed światym sie chowały. Choć wasz foter to już je starziczek, ku ziymi sie chyli, zdrowi mo anielski, a siły kożdy dziyń coroz miyni. To go nawszywiejcie, niy iny roz do roka, bo go tu jutro już może niy być, słabego boroka. Co mioł, to wōm doł, dycki jako poradził, a choć sie z matkōm wiela razy powadził, to jōm cały żywot jako chłop szanowoł, swojōm familijã jako dobry ôjciec ôpatrowoł. Ciynżko robiōł cały żywot, na szachcie, na gospodarce. Skyrz tego teroz mo taki zgarowane, twarde palce. Grejcarōw w gospodzie niy marniōł, matce wszyjski przinoszōł. Jak mioł fuchã na boku, choć sie mu niy chciało, to poszoł. Chałupã pospołu z matkōm na grōncie postawiōł. Wszyjskim wōm dzieckōm pōmōg, co iny poradziōł. Kożdej cerze doł wiano, a synkōm do kapsy grejcary, coby sie jego dziecka jakosik w żywocie tyż miały. Drogi fotrze, mogã ci dzisiŏ iny świyczkã poświecić na grobie. Czasym mi strasznie chybiosz, a tesno mi je po tobie. Jeszcze sie kiejsi możne kańsik przi stole siednymy, a ô żywocie, ô chłopskich wiecach se chwilã porzōndzymy.